Diggoo waama digge beetote shuchchet no ade dabbechina oot Kafi Televizhiinochi and gooro beda haanenawun yecha giddeton haanenawun gidde beettoshina tookki agemmota Saamu'eel Qocittaane. Shiichiyoonano beeggemmaanena owaanno beshemmona qaawe teephe uumiyo guude daqqona daacho koberi bewomon Kafi guude goyo kitaamite quyona Ibaariye shuune yaabo architem. Deechi dubbiyo yokki xuggoch guttoma ara shimitte maarenatti qaawe teephe shohon kottiyo guudona dubbiye yaabechina odanetocha gawaatete Habtaam Wolde Sillaase. Yokki xuggoch guttoma ara shimitte maarenati qaawe teephe uumiye shuunon kottiti guude biltsiginne paarti ashigaanne qeejje wulleno doonon Nigaatu Gichilli konjo ichemmone boyti kaattenaono malletetone. Awe teephe yarimmo woyena gochi gooron ebi af wodda kaallon gaachiya noone getone. And hin goyonno kotono jammarito, katin gooroche noochi guude daqqoona. And uuchinena to an beddite geton guttahu maara uddoch kotti ina and bedda hena barbara xaawo shuune beete. Hin dubbiyoche wotta gabini nuna shuune beeto tunon. Ebi shuunoche gaawa daacho dana beeto tunon qoppa bino waatu goorone beeto geton. And hanaach no ciinnammona ebi goye shuunoch ibaareyona koceyona, bulli macco bi kechiqqi aara 2 hektaare dambe goyon gochi ina ikkittinona gaawa daachon deeboch. Koco immi beet kaatton dabbona. Paarti yechi beet yamoone yaa'oonon tatoona shawoch kindiyoch ubbi bulla bi ibaare eqqi hammi beet hamo gaawichiqqina worgani kimi shuuno tunone ta ciinna beeto getone. Guude goyo kitaamite quyona baariye shuune yaabe ille wullenona goye uumiyen gatte wulleno doono Akililu Amaadi guude daqqona qaawe teephe yamoon gawaatoch yocheti kaattoono malletetone. No beet Deechi dubbiyoch, ebiyaaf no beshit awudde gooroch Deechi dubbiyo oogete heenon daammitone. Oogete heenon daammitone. Gaawchi umbe yagitone. Macco doyechone. Gaawe shuunon shuune beet dubbiyone. Indi tono wotta no hanaach no hech yokki xuggo. Taate shuunon tooci obaattono. Paartina kotet kaattono beddana. Kocet ashinon shuune baarochan. Kocet ashenao. Kocet ikke kechasho. Beesebi bet kechashona shuune bet naune. Ebich zena Deechich hagor 334 hektar huniye yama bono yamito. Ebiche andin nuwat daoch ara gutete pa uche hektar budoniye bono shi qannayto. Ebich kanalo betone, aaco getone, masne aaco betone. Ebich bono shuune be shuuno anno abrundo, hanachi awdena tobo gaawe mite shuuno. Macco kichi gaawchin bi shuune beto daacho gaaweton. Biye qaawe teephon uumiyoch biyecheti yamo qaaweti daachon bi koberiyemoch konjo imo qaawihe iti doono Akililu Amaadi dabbimmono biritone. Qaawete bobbet moyo no guude daqqona konjo ima taatono paartino shuune be shuunone. Ebich may busharon xiisho baattun yaano mon wonta gette momon maachi gibe mayo echone ikkino guttino wotta may shafron tachone macera goch. May shafron teephoch beet, teephoch ne beet protiino woye kuppe may iqqo beete, ebin danenoche no macco, bi may shafron tachemmi inno beete, ebich nu macco andi gooroch, koce shuune be shuunone beetonna, teephoch beet mo woddone, agete daqqono, worafe daqqono, guude daqqono, konjo maano shuuna beet hinnone beeto. Dabbimi wochono beshitete. Macco tagette mam shellone, kuppe shuuno baachi. Shuune yiwon shaddo baachi. Aaco nok shobete, bushu asho nok shobete. Ebich no kechashi gidon gaache, no giyon gaache shoche, teknolojin gaache ye, qaawe teephon shakki wakke. Ta gibirne qopacho tane. Andi yaabecho ba ton tane. Gibirne qopacho tane. Ebich, ebi af teepho shaggi beet yoyo baachi. Andi qaawo shaggi beet teepho yoyo beshone. Ebich no macco maaco kudhinoche teepho to damiyo qawano. Ciinoch no danemmi daacho wotta koonnane bi danemmo ando hin shuunon kottit maccenao nene geton. E maccenao ikka kaallo shokkichina kexo giiqi qawitna tam betena wochachinona guudo qoona qaawihe, shoco qaawihe, achi ammaracenaon gaacho qaawihe, ebina gaawa daacho danaqina, ciirochana wotta gaawa daachono wochi wochinon qopparesh, no imiron, ittoshi imiron, bulli bulla, no xiishi yemutu nabe bet, moyone ta wana beto. Otta biich baharina biich shuriyona, gawcha dabba, shoca, heta, bi qam no yocho gata, no qaawim daacho no ranya qodochoche, kuppe no asho, maaco kudhinoche, shune i, bare agetoche, bare kitamitoche noche, gawe biich qaawim heno ke bi qawi, taate wochon tocho shakko bi qawi, taate wocho shakko bi baattu niyano mon, may busharon xiishinoche, biiche non ke qawi hemmi wochon taate wote bich, no qochecho, no qoppecho, bulla kuppenooche, qaawe teeppooch shuuno qaawi, qaawe teeppooch gaaco, qeyi beeti showo qeyaache, aaco qeyaache, ashi giido baakkanaache, gijjo baakkanaache. Yeshet haanoona dubbiyooch kotteti qaawe teeppe uumiye shuunoon daachecho tuniyooch koonjo immi shuuno qaawimmo tunoon dubbiye goyo kitaamte quyoona ibaariye shuune koore kexo architeem. Ando sheqqoon Habtaam Wolde Sillaas dabbi mummoon giddeemmon. Ono aadooch boono qoyito immiti gochi qeechina'o gocheti kaattoona boono gawaatiibe yagoono tiijiteete. Ayyeron ta tuno no gaachoona no woxxaaton tiija'a no beetesebe giido no gaacha beeto bi tunoon damboona gawaata'a digena'a damma'a nooche and qaddama'a aaf taatoon shooho no qaya'a yarimo guuchiqqi noon kasaritoona and taate ayyeron dana'a gocha'a danemmo noone'a no qabele no beddaana no dubbiyoono no zoono no beddaana diciyemmo noone'a nooch beeti gaachoon gaachemmo noone'a damboona hin bootoon yecha'a ara teeterooche shaaddemmo noone mi gibeno taach beete. Andotune gaatina hin teeppoon hagor dubbiyooch dubbiye daqqoona noochi xuggooch kinditi yamo 20 hektaaroone. Dubbiyo nooch yamo time yamoon kindi dubbiyo ito ebi dubbiyo 20 hektaaroon kinditooche no wotta waa hinich no waammona bi doonjoon daneto 12 teppa 5 hektaare maaso doonjoo dane i biyana men 12 uumiye guupho bee no waan 12 Biltsiginne Paarti beetesebon shirte beeraane no qoodito. Guttoon ikkooch guttoon ikkooch gedda anooche maasoon maasera on qoodit noone. Ebi no qoodit likkoona andi beddaana maasera o goche i ikkinne guude goyo, guttinne guude goyo, keejjinne guude goyo gochi roochanaach awuddinnooch shookki daqqooch bedditete. Ebiyaaf tunemmo gaate noona hini qaawe teeppo 2015ch yokki xuggooch goche ibi yammareet hinnoon bekkiye arooba goche giinooche wogtoona Hidaar 24ch shookke i oogeti gaminniti mirtoon bi immito tunoon noo ariihon, woredo ariihe, zoono ariihe getone. Dubbiyooch goye uumiyoona eksteeshine shuune qoppech besheti gooroocho tunaba andi gawaatiyemmooch qaawe teeppe yamo daacho koberibe womono malletetone. 28 xuggo noochi dubbiyoona teeppe shuunoon yami i xuggo ubbiyoona shuunooch giito tuno arche tunabaane. Tawo hinich yokki xuggoochiye and no beeto yokki xuggooch tawo hinich teeppe shuunoonane hinich gi'a and bedda shookki gooro bedda beddeto noone. Maaso ikkinne goyooche tii and bedda la hanaach deco ikkooch bedda shookkane no beeto. Ebeyo no waammona yaw maccoon shuuraar ikkoona dubbiyooche waati yaabechinoona tookki waanjiyoona no uumiye qoppechina on ubla gaxooche gaxooch shuur ikkoona noochi gochi qeecho biich bi beemo shaddire yeeyoona yeeyittinoonon bi xiishiyemmooch teeppoon no showo laggawochi doyito tunoon archi bi gettemmooch wotta ubbe yokki xugge maccoona atimona biich kooco kupphiyoona ubbiyoona ikkittinoonane hinich bi adderajajetoona bi waato. Dubbiye hillee geejechinoona goyo kitaamte quyoona ibaariye shuune koore gechi wulleeno doono Wondimmu Woldi dubbiyooch qaawe teeppe uumiyooch yecheti koonje kaattoono malletetone. Noono dubbiye daqqoona 43 xuggo beete getone. Beete 43 xuggooche nooche 28 xuggeena'on qepha bari anooche aannooba aabundooba boono gochi beeti daache xephooche tiija'ana shuuraarke xoobo geddeton. Ebi no gedde xoobooche kottinooche abba maalet 28 xuggeena'o goye shuuraarooch giiteete, goye shuuraarooch boono gimmonooche hanaach beddahana ikkinne goyoon 165 hektaare goyoon gochetoon guttinne go keejjinne go bummono beete. Hanaach wotta shookki daqqo bedditi xuggeena'o meetina'one. Ebi tunemonooche yokka kicoona dubbiye launche programo woyena shookki kotti programo niich do geddemonooche yokki wotta hin qaawe teeppe goyoona aaf kechiti beelle xuggone getone. Beende geejjechi doono Wondu Addemi dubbiyo qaawe teeppe uumiyoona echeti dubbiyo tunoon malletoona ebiyo hadir koonjo imma gawaatiyemmone itone. Agoori qaawe teeppoon gooch no yamiti woye qephiti xuggeena'o 28na'one. Ebi 28na'oche hanaach wotta no kotta beeto yokki xuggooche. Kicoona dubbiye daqqoona 334 hektaaroon uumi monoone ane no hini 28 xuggeena'och boono qoodon no kindito. Yokki xuggooch 12 hektaare yeshe goyoon masnoona boono shuumemooch hanaach kotta no beeto. Ebich hini yokki xuggooch hanaach no kottamoona ubbe 28na'o shaahe gooroona shaahe taajjoona hanaach kotti hini 334 hektaaroon no yamitooche hanaach beddahana 165 hektaaroon ceene paakeejoona gochi i uumiyooch no yechet kaattoona, webi wonno kaati 28 xuggeena'och kottene beeto getone. Qaawe teeppo bi kotteti gooro arche, ebi goorooche kotti 10 hektaarooche tii ane hanaach yamoona, Kejeballa shasha uddon no beddeto, ebe beshe i aanno no toocitoo edambon hagorotta, ikkeballa shicha, uuche hektaron ceene paakeejoona, qaam kaattoona goyooch qannane no beto, ebino qanne timoona barbare daache no ko bere, beteley hini qaawoona goyo hakkiyaanoon ebet shalligoon woddonno tiicheto amoonane, hini qaawe teppeyon no geddeti wocoonane, ebich nooch beet kaanalena'on sheppoona. Beeti aachi woce aacina'on gaachoona. Ebe besheta andotta hagorwaat ikkikke shalligoona. Beeti no kitaamitooch beet amehe hinnoon gaachoona. Shawe shuuxittinoon gaachoona. Goyooch ubbe moonno qanna beeto. Bimi wochoono beshiteeten. Kuxiyaani aachi ucho qaawi getone. Gochecho maadda redda baraanoon, arebi budooch heeto qaawihe, qoppecho xuggo beeto tuneba, dubbiyo beeto, kuxi ande goon geddi nooche aachi ucho, aokchino qaawihe getone. Ebicha naach yokka mashine kanaalo gacheton, ebe beshe i ufi xuggooch, mallikawo xuggooch, erme xuggooch, shawe shuuxittinoon gaachoona, no goochaabet goyeno beetete, ebooshin kichoona, no yaamon toochooch no geddaabet shuraaro beete bet shalligoon no beeto. Transporte gattoocha qaayinoon tiijji beet irteena'on kettiyooch gogoona shuuno qaayimmotinoon qoyiton immit Shishoonde dubbiye beecheena'o gettiteete. Dubbiye transportoona gommi umiye koore kexoo bi qoodoona gattooch bekke beet irteena'on kettiyooch shuune biibeemoono ariichite. Beteliyeem Immiri. Transporte gattoona bekke beet irteena'on biishoona gaace immi hinnoon tachoyich meeti qiicceena'o beemo ariihe. Tunebaani ando beshbeshe qaayino tiijji beet irteena'o bekke beeteete. Ebi mooshe guudoona no yibbaatit Shishoonde dubbiye beecheena'o kitaamitoocha bekke beet transporte hinnoon biriteete. Irtoon tacciinammoona gutta bad qoodittan. Ikkinne irtoo beeto, makiine tashkarkaare baalahaabteena'o toommo beete. Guttinne irtoo macco maag beete. Ebi geto taato yechi bira bidda boon birammoona. Macceena'o boono qocciti gijjoon xibittinoona, taate giidoona xibittinoon yeshimmo aalla. Ebich taate sheeroon xeppo tuniyaanoon baale nibiratoochi gogeena'o, barbare mooyeena'o, boono qocciti gijjoon aachi, misaalooche buta hoore hiniich gimmo geto, taarifo getti beeto 30 biro, 50 biro. Andi qoche beeto 150 biro. Ebi 150 biroon qoceteemmona no qoccito ebine geto aachi beemmona. Arooch beeti baala habtoochi xibeena'o woy baala habteena'o, boonommona shattiqqi no qoccito ebine beeti kindi baatoona hamo beete. Traafikoon ciinnichin aa beeshe wodo bi gijjoon duppichi wocci beeto beete. Barbare moono halli beetallo beete. Gijjoon boono keme nooko beete. Ebicha shappe mooyo tuno beeto tunoon ikkinoon macco waana beet mooni ciinna tunoone. Guttino aroon tookki no yeshimmona, traafiko daammi ruppi beeto tambe bootooch. Hiniche misaalooch Boonga beddaa noomoona awuda shiichooch beddi na awuredi. Awuda shiichoocha kindi decooto manje ba bi getti boono qo'imbe. Tambe bootooch nani. Gutta bad beetammo amooch alla tashkarkaare makiino desh bi beet bootoocha kaarno kuxxeqqi arooche kichaache. Gijjo gommooch amacoyemmona irito walle beeto. Gijjo gommooch amace beet amooche kaarno tembello yechiqqi amooch asho bi maabtona arooche keyaachemmo. Ikkino taatemmona taato bene mo ibno taatiyaano. Andu beddaano ibeno ebi taatiyaache. Taato bi yechi bir andi bi hammi beetammon dabbo qaawiye. Andi bi hammi beetammon ommona. And gaawchi fatta shiqqi hammi beetone. Ebammona hamo qaawiye. Wotta no waane nooch ibere shalligoon no imo qaawiye. Ibere shalligoon gaannecho waan degeyaanoon woye nuuchittinoona degeyaanoon, woye xibittinoona degeyaanoon, barbare katini mooyoona degeyaanoon, kaame shalligoon, kaame qiihoon no immi gaata, taato bi beechi bede mooyon bi biishi gaata, ebiye raamba salaamoon danemmonoone. Baale haabto iriteeyaachemmone. Mangiste kuxo iriteeyaachemmone. Maccoono iriteeyaachemmonoone beet shalligoon immoochi. Shishinde dubbiye transportoona gommi umiye koore kexooch gommi traafike diggitine shuune yungire iibaareecho Doono Denneqe Gebeyi bo qoodoona, sheeraalli taarife daakkoon uushoyich giibeet giicooch gaacheech macco taate ga'ooch tuno qaawihe iitone. Transportoona tookki yeshe'i beet xaa'oochena, maanno kaattoochena, macco waana beeti irteena'o beeteete, no waana beeti irteena'o beeteete, no waana beetina'on, andikkaa ba giiti katine goorooch giiti qoppeena'o beeteete, ebi qoppoona baqa ichet wuxxeeteena'o beeteete, bekke beeti xaa'eena'o kaameele aaddoochoo tunemmo gaato, gommooch shuune beet ashich tunemmo gaatoona, bekke beet irteena'on biishoch wodde xaa'on hammeeti mooyo beete, shuune xaa'oche tiijoch bedda hana hammeet kaatteena'o beetete. Ebichena andi no jammarit mooyina'o beetete, kaamele aadochena qocena, muloche mulon arocha qoca bikeche mooch, buti, kaamele aadoch ikke trafikona, ikke menged dehininetona, simiriton tookkiresh boono shuune mooch tunet kaatto beete. Dimbereno gabe qanon ikke trafiko, ikke menged dehinineto, aroch beeti simirite shuunechona, maabere shuunechona tookkiresh, boonosh gaaco imme mooch jammaret mooyina'o beetete. Illa eb jammaret mooyina'on, no kuphiresh, no hammemmo tunone beeto. Ebiye maach macco waanena, beet mooyo amone, kaamele aadocha qocci ina, biroon qoccicha kechi maacha boono daakki beet kaatteena'o beetete. Eb amo yichiye, noon tookki ina, no waan boono tuno qay gaata, shuuno shuunoch no maggoone getone. Gattoona bekke beet irteena'on biishona, gaace imminnon tachoyich meeti giicco giibeeto tunon biriit Dubbiye Transportona Gommi Ummiye Koore Kechulleno Doono Mebraate Mangashi. Gattoona kuxiyaani shaddo deebo cubbe qoodiyesh kuxina'o boono qoode wullittinon kechi beddeete itonem. Kuxi kuxone beet kuxina'o nooch dego qayo. Ikkinno taato, taato waanana bare koore kexina'o noona dege beet koore kexina'o beetete, bare koore kexina'o tune gaata nooch dege ina halle taate shuunechoche kotti ina taate ukkuroch bedda hana ebare irtoon nooch pheeqqe bi bekkiyo qay gaata, bi beetocha woche imoch bi giicco qay gaata no koore kexona baach biichu hakko qayo hakki. And irto hinocha biicha tuna gaata hinocha miqqi ikka irto bi dana beeton. Ebich illa 12 saatoche, 12 saatoch bedda hana asho transporte gaaco dane beeton. Tune balli nooch beeti ashi iiqqona, gaache beet ashi iiqqona, bi tatiyaani qoodoch, eb maadda takettet kuxina boon beetocha qiyo imona noon boon dego qay gaata. Boon beetochena, ebare mooyo tato toonone, ebare mooyon, kotet kaattoye maach shuuraareyano ii beeton mego boono qay gaata, no kooroye kexone irto biicho qayo hakki. Desh, xuggee xoobocha, illanno xuggona no sha'a shuuna beet shuuneena'o beetete, koorona, weyena, amaarna, birooshero gette beet moosho no qanni beet moosheena'o beet. Eb no shakkimmona, mikkire kexocha shiicha ebare shuune na shuuniyo qay. Ciini beesh, iiqqoye dambo xaaniyaahotine. Ciini beesh, e taarifo dambo qoccaahotine. E birto ittoshi dana gaata, e boomi keko yaddo, e boomo. E boom ashich kekiresh, e boomi torto biishote ii beet mooshon. Mikkire kexo bi beetocha, dego immono qaaye. Boongi katemoch Gaakki Yodo immi shigoona kocet gurmaashena'och diiddaaro bare gallaame daagge gaacena'on imoch shuuraare bi beemmon architem. No shunaon asirte maam gurmaashena'ona tookki bi gedditi yagon dabbi moommon qannayte Amaanu'el Kinfi giddeemmon. Kafi Televizhiinon tookki yagon gedditi diidaare qoyte mechina ogettitochena maccon dego ubbe gurmaashe heeno tunon malletechi dabbemmi qoyton immitete. Illa no diidaaro Gaakki Yodo geta shigeetone. No diidaaro bi naayona kotti shuunon, shuunoch bi giit gizo ikke gutte agen beddi, eb gutte agenoch illa televizhiine malle kellona bekka yaani, no beet xuggi xuggoch gaawucha no shuuna beet hin no beete Boongi katemon and shaahiyoch taato geddit mooyo beete, aachona hiye raadiyese xaa'ina'on xallayo geta. Ebich noota ebi taatoche kindit mooyon no an daamona Gaakki Yodoch beet ubbe naayina'o, ikke shaasha uucho wey aabboch beddiyete ubba no beet beetoch, kitamiton xallaya beeton. Galleto, Gaakki Yodo gette beeti guupho illa bi koceeto, no mangisto andi bi gidditi limaate shuunoona, katamaye xallayono tunaba, boonesh degaalli ashe no, no tunaba, mula, no aqimo ittonni, no geddi beddemmi aqimon wottonni gaachoyich no shalliga, ikkochete, aabbaawucho bedda, aabbaawuche buucho tuna, bare ashena'on, degaallina'on degoch shalliga no tiyeti guuphone getone. Hin Gaakki Yodo getta beete guupha bi kottate dacooche yammari'i, andi badda beete gooroch, hin katame daggoch bekke beete guudono tunaba, uche maacon machi'i, no maccoch giddiyono tunaba, duuppete oppena'on amon amon qechona wodde gaacon hin katemoch immibe yagit guuphone. And ebi beshona hin kateme daggoch beete bari bare mooyina'on no taatona tookkire ikkottere no shuunemmoch and hin decoche jammari kotiresh katemoon hidoona tuneba, kateme xaxxitoona tunaba no taatona tookki ikkotta no shuunemmot no arichehe. Ebe aafu no shuunabe no yagiti guupho noone, and batti waat guupho toonone, hin guupho ebe aafu wodde shuuno shuunetone. Dafona tunaba daadona tunaba wodde moo shuunabe hin deco bedda kottiti guuphone hin guupho. Gurmaashena'o daakkona ebi gallame shalligee shuunooch boono giiti inde naboon gettiteete. Naboo tuneto hin kateme daggooch ikkikke bekkebeet mooyina'on kateme bushootune iccii ciinni be basho maggoone. Katemo guudo beemmona kateme bushootune be ciinni be basho ooge maggoone nooch, hin Boongi bushooch. Ebichi qoodooch no beeggaabeet mooyina'on hidoona, bo'in xallayoona amoona eecha beene ikko guttootunaa be and aabba uuche naayo shaggetoonone. And ebin no beet beddaahan. Inde naboo tuneto amone, no ande archee bitomon and no mangisto wodde katamo no koriider limaat no tuneba wodde wodde mooyina'on kotete. No la ingidih hin katame busho no tunet no tune qoodooch ikshuna loobeete, cikki kotee beeto beete, cikki safarooch kotoo ena no aaqimo no aakito wotton no mangistooch quyaanon no aaqime wotton tuniyooch, no katamon xallayooch no teeto ba. Timi mooyo no katamooch meeti kaallon qocoonani qocaallon wey noochommon diiddaare shuunee beet na'o aalleete. Boongi katamooch wotta wodde aabon no ciinna beetoommon illa guudo beete, muuzo, burtukaano amo amo kecheeche men duppee beet na'o beeteete. Ebo shotta biiye na'one. Gooppiyo shuuno amo amo bi tuneti qoodooch e mooyon akka guuphiya shuuniyaachone iya, Yerimba taatooche kindit mooyona no ubba ebiyoche and katamon xallaya beeton. Ciirocheno shaahe gurmaashena'och wochon beshiteete. Ciirochin taach beetocho and ebin ciinniti bare no maneena'o boonoshi ciinni beete amo nona guudo tuneba amo tuneba kateme daggooch. Bare moo qaawiyaanon no katemo tunetoch hidiyaabe doon kechi hido qaawihe. Machaabe doon kechi mayo qaawihe. Kono ane nona wocho qaawiyaache. No aafoona no beegget guudo tuneba amo tuneba hido qaawihe. Boongi katame busheena'o ebin boono halleemmoch boonoch wocho beshiyo qaa Hin Boonga beeto tuniyaan beta bare woradoochi no Kafi zoon woradoochi beeti gurmaashe na'ochi la ta beshe wocho koni no quyaanon la ikko tune gutto keeje shagetoone wodde mo shuuno akkiyone getoone. Cikki kotoo yena, gijeche mo duppet mo hinon kwan tiijon kwan no katamoochi xallitinooch ooge mo tune qoodooch la kuppe shuune bo ta geton ta qaawto gallato. He gurmaashe na'ochi la no gurmaashe na'o noone, no guupheeto mon boonoshiyo wodde kaatte na'o, wodde mooye na'o shuuniyeem hinne na'o beeteete. Boonoshiyo diiddaare'i koce'i shuunowaani biiyo amo gettebeet mooyo gondoone, biiyoone aro, ebich no biiyaanon maalet sharaatonane no shuuna no beeto. Ebich boonoshiyo eechi gaawuchi shemmo boonoshich qaawihe. No an wotta and no getan maalet mooyo beete. No an meeti na'o nooch maxaafo shemmee beet maxaafon immi aroono ciinna beeton shemma beeton boonoshiyo eechi shemme'i gonde caato amo amo yechi tuniyaani xaa'ooch boono heeyo yena noochommon guuphe'i boono shuunemmo gaata am shawon no kateme dicceeshiyana. Xurittinoon quyeeti iiwe gaacoon maccooch shakki qanna bekkebeet aaheena'on qerooch koonji shuuno qaawihe getteete. Kafi Guude Catti Dubbiye iiwe quye koore kexo gutto maara shimitte ikkinne heecinattin gawaate qoppoon geddite. Haanoon shakkito dubbiye taate dane mooshe koore kexoone, sheqqoon Biruktaat Biraan giddemmine. Xoobooch danet Dubbe iiwe koore kechi wuleen Doono Mengistu Hayil gettitoommon iiwe ekstenshinena'ona qoppechina'o qoodish kuxina'o danetooch iiwe gaattoona and beddaaha gawaatet gawaatena'o sheqqoona giddete. Daakkona and beddaaha iiwe gaattoona gawaatet gawaatena'o gaawe daqqoona dabbiyooch echet shuuneena'otoommoch koonjo immi shuunoona maccooch gaaco imo qaawihe itone. Bulli iiwe shuuneena'ona xuggeena'on moodeelo tuniye shuuno shuunee beet daqqo kuppita dabbo qaawihe, ichi qamini gooroona ciichooch bulliyoona biiheenon kechemmo shalligichitone. Xoobooch indeena'ona bushiishe maayisha fireetoommoch goppe biiyon wushe shuuno, tiibi biiyon wushe shuunoona bare moosheena'otoommoch qoppo giite. Goppe biiye wushon beqqimmona macco ichet agoberon taatoona gaache irteena'on taache shuuno koonjoona shuuno qaawihe itone. Uumechoona topheech showaashon hallooch indeena'ona bushiisheena'o maayisha fireetoommoch bulli qoodesh kuxina'o koonjoona shuuneemmoch xoobottite. Oogetoona shuchet no adde dabbechina'o tanaachich no qannaye taaneena'o dambato dabbitina'on shaayete. Haaneena'on giddiyaa beettochina tookka yaagito ta Saamel Qocittaane. Echeena'o adde qannayeena'o dabbiyeemmina'one, gallaame gooroo tuneba.